Rapa Nui tō'oku taŋata. He ha'amata te aŋa o te Mata o te Rapa Nui. Te vaha nei i haka tupu ai mo hohora i te aŋa henua, i te rauhuru ve'a 'e mo tāma'u i te ha'atere tupuna o te nuku-nuku taŋata topa kē o te ao ato'a. Hai u'i iŋa mā'eha ki te rauhuru rāve'a o haho, te Mata o te Rapa Nui he re'o 'e he mata o tō tātou kāiŋa. Te kona ti'a o te Mata o te Rapa Nui 'i te hare tāvana 'e ko ha'ati'ahia 'ā e te Consejo Nacional de Televisión. Tō'ona hatu'uŋa legal ko te tāvana henua ko Elizabeth Arévalo Pakarati. Te mātou kona aŋa 'i Atamu Tekena 'i Haŋa Roa. He uŋa atu mo 'āmui mai ki te vaha ko mātaki 'ā mo tātou ta'ato'a. Ka noho riva ra'a nui kōrua.